Tuni hun manpha hon musak i biak Pa Pathian tungah kipahthu i gen hi. BCC Bible Coaching Class ngaikhe dinga hun hon pia tengteng i Toupa Jesu Khrist min in na vek un chibai hon buk ahi. Ahia, kipahhuai a, tulai in cross toh kisai hi i sut ua, i zil ua. Tua toh kiton in tuni leng cross toh kisai mah, i sau lou kha, en nawn leng uthuai i sa a. A diak in i theih lou ahi kei a, i theihsa uh leh i muhmuh sa, i zakzak sa uh ahi. Himahleh tuni in hiai message tungtawn in Pathian in a hon zaksak, a hon muhsak, a hon theihsak leh hon chawmtu hia ka theihte hi tuni in hiai hon pesawn dek ka hi a. A ngaikhe te leh ana zakha te ading leng hon chawmtu leh kietna hong hi thei ding in lamethuai ka sa a. Tua ding leng ka thumna mah ahi. Ahia, tuni in a thupi dinga ka hon tel hi, nang hile chin bang na ngen dia? Che, nang hile chin maw. Nang bang na ngen dia maw? Nang hile chin, nang hile chin bang na ngen dia? Nang hile chin bang na ngen dia chih hi thupi in i ngaihtuah leng uthuai sa hi. Hiai omdan tak chu Jesu Khrist a sih lai in amah kha cross ah a kikilhlum a, a laizang ah om a. Huan a hiai lam ah, a nawl lam ah khat a kikilhlum a. Huan a hiai lam ah a lai, a nawl ah leng khat a kikilhlum ahi. Omdan tak chu cross thum a pha a. Tua cross te lak ah hiai tegel khat leh a nawl tuak a khat a veilam ah, khat a taklam ah om a. Hiaite hi tuni in a nih in en zual leng uthuai sa hi a. Hiai a mi kikhaite kha a thunung a thuma i thei kei a, kua mi, bang mi, bang min tam, bang nei hi ua chih i thei kei a, koi kholam a kipan kha hi ua chih bel i thei kei. Himahleh Jesu Khrist toh hong kikhai kha ahih ziak un hi a vangtah la bang, a hampha la bang. Chi dan khat in om a, kou tulai pau dan leh kou vangaitang pau in hi hampha vangtah chih te hi kou gen dan ahi a. Hiai tegel hi hampha vangtah mahmah hi chih hi tuni in i thei leng uthuai sa a. Hiai tegel kha na et vengveng ua na sut chiang un hi bang genna hi ta mahmah ding hiam chih lungsim a ngaihtuahna om thei ahi ve. Tawmchik in gen leng, hiai a hon etsaktu mihing tengteng kha a kibang vek i hi a. Sih hun nei ding hi a, khat a sih chiang in vangam a pai ding a, heaven ah maw. Khat a sih chiang in gawtmun hell a lut ding ahi chihna ahi ve. Hiai a hon etsaktu khat gawtmun a pai ding, khat vangam a pai ding chihna hi lel ahi ve. Huan a, hiai khenkhat te ading in hi Pathian in a mihing te ading a etsakna ding a Pathian in a hon taklat hi dia hi chih bel ngaihdan om thei mawk hi ve. Ahihhang in i ngaihtuah thuk leh hiai tegel bang etsakna ding a van leh lei, gawtmun om ahi chih etsakna ding leh huai a pai ding om, gawtmun a pai ding om, van a pai ding omte hilhna ding a Pathian in hichia koih ahi chih bang hi zenzen ta leng kha, a buaihuai di khat tuh, a hiai a ding a vangtah huai leh chi tiat dei ve. A hiai a ding bel hamphathuai dei, a hiai chu amah vangam pai kha ding chiang a. Huaiziakin hichibang a om kha chih pen Pathian in ana lemgel hi tuan khollou dei ve. Ka chihna dan chu, kua hiam khat vangam tanchin hilhna ding, vangam om ahi chih hilhna ding a khat pen gawtmun a va sawl chih pen leh Pathian ading a fair lou dei ve maw. Huaiziakin hiai a hi a meaning khat te chu om hi ding ahi chih hon ngaihtuah sak ahi. Tuni in hiai ngaihtuah khawm dia. Ahi in a, a taktak ngaihtuah leng kha a dinmun uh kha hiai a, hiai pen Mister B i chi mai dia maw. Hiai pen kha Mister A i chi dia. Hiai tegel dinmun kha a dinmun uh, a dinmun uh kha kibang ahi ve. Sinner, mikhial tuak ahi ua. Hiai tegel kha Adam suan a kipan ahi ve ua. Amau kha a dinmun chet uh kha Adam suan maw. Adam suan ahi ua. Hileleh hiai pen bel, Jesu Khrist pen bel Adam suan hilou ahi chih thei pah phot leng uthuai sa hi. Mihing tengteng, hiai tegel in kha hon etsak chu mihing tengteng a kibang i hi uh. Jesu Khrist chih louh siah khovel a mihing piang khia himhim kha, Adam suan a piang, mikhial a piang. Kuamah mikhial kisuak omlou ahi. Mikhial a piang i hihdan a latna ahi. Huaiziakin hiai mikhial i chih chiang chu i dinmun genna ahi a. I nasep genna hilou hi. Khelhna i chih chiang a nasep toh ki-connect kha pahpah in. Khelhna i chih pen a nasep hi pah lou in chin i dinmun genna hi maw. Huaiziakin kha hiaite kha Adam suan tuak ahi ua. Huan a nihna hi, Vaihawmna, judgment i chi hiam maw. A kibang. A kibang vaihawmna tuak uh ve. A kibang in a vaihawm khum in a om ua. A nih tuak un a capital punishment i chi hiam maw, gawtna sang penpen piak in a om uh ahi. Bang ahia a khelh uh chih pen kichiang lou hi ve. Kithei lou. Hileleng, a kibang chet leh zoi khol kei in te. A guta hiam, ahihkeileh suamhat hiam hita maimai lele maw, mikhial khat chu. Huai a, gawtna sang penpen, capital punishment mu thei ding dinmun ahi uh chihna kilang. Huaiziakin a, mihingte hi i pian khek a kipan in a, i nasep, sep lou toh, i sep toh, kuamah in hon theihpih, hon theihpih lou toh, Pathian thangpaihna, Pathian vaihawmna nuai a om veve ding i hihdan kha, hiai tegel in kha, hon lang khe sak ahi ve. Huaiziakin kha, hiaite hinkhua na et uleh, a mulkimhuai mahmah khat chu ahi a. Huan a, hiai a, cross in a, a hon taklat nop khat nawn tuh. Hiai ve. Huai hun lai a ding in a, cross pen kha is a symbol of warning i chi hiam maw. Hichibang khelhna na nei uleh, hichibang thilhihkhelhna nei uleh, gawtna sang penpen hiaibang hong kipe dia hi, chih mipite lak a ding a kha, mipite theih ding a warning na ahi ve. Huaiziak, hiai cross chih pen kha warning na. Hichibang in khial kei un, hichibang hih nawn kei un a chih na ahi ve. Himahleh, i dinmun a kibat dan chu, hiai a, bangchituk in a gawtna sang in a, bangchituk in gawtna mulkimhuai in a, gawtna lauhuai mahleh, mihingte khelhna tawp chiam theilou ahi ve. Huai hun lai leh cross bang a leh mi na kikilh lumlum thou ahi chu, ahihhang a leh, a kikilh lum ding leh bei tuan lou, thei chiang a. Punishment sang penpen, mipite lak a lak khiak in a, zan khovak a kikou a si meng lou ahi chiang a kha, a thuak nau ka haksa sau, a ka ka ging a thawm hau nau, a mau nau maw, a ka mau nau kha, mipi a kim a kiang a omte'n a za mahmah ding ve. Huai a zak chiang a, oh, hiai bang khelhna hilou di dan ahi ve, chi a om. Himahleh, mihingte'n a, huai khelhna pen tawp theilou hi veve ziak un kha, khelhna toh mihing kikhen theilou ahihna a kilatna leh hong hi nawn ahi ve. Huaiziakin a, hiai cross pen hi, huchibang a, mulkimhuai tak a thahna om pen, tunin nang leh kei a ding in warning ahi a. Ahihhang in huai warning a thupina hang in a, a khelhna pen kitawp thei tuan lou ana hi ve, maw. Huaiziakin, hiaite leh va mohsak luat thei hilou ve. Hiaite leh cross a theihsa uh ahi ve. Hileleh, khelhna hih khak ziak ua, hiai zaw nang kikhai kha uh. Tuabang dinmun in a, nang leh kei bang leng, bangchituk a mulkimhuai gawtmun ahi chih thei leng leng, huai a kipan a, suahtakna ngaihtuah mawngmawng lou, huai a kipan a, mulkimhuai tak a gawt damsung gawt di, maw tangtawn a gawt di chih bang leng, himahleh hang, lauhna tang leh theilou, khelhna utdan dan a hih toutou thou. Huaiziakin kha, gawtna sang in bangchituk in a mulkimhuai leh leng, mihingte'n hi, khelhna hih utna pen hi, bei mawkmawk lou ahihdan kha, hiai a, hong kilang khin nawn ahi ve. Mahleh, tua kia hilou in a, hiai zaw in a, Laisiangthou mun khat kon sim dia, Matthai bung 27na, tang 41na, hichi'n a chi a. Matthai bung 27 tang 41na, ei pau in sim lou di ka hi a, tuni kha ei pau Bible toh kha lou in, English version kon sim dia. Likewise, the chief priests also, mocking with the scribes and elders, said, "He saved others, himself he cannot save. If he is the king of Israel, let him now come down from the cross, and we will believe him." Ahihleh, huai kia hilou in a, a kha ngai sim suk leh tang 44na. Even the robbers, no, the robbers, a ni uh in a, hiai a, robbers, even the robbers who were crucified with him reviled him with the same thing. A kibang mah in a, huai a kilh a omte, a ni uh in a hi, Jesu Khrist a chiamnuih in a, a hamsiat in a, a engbawl uh ahi, chi. Khenkhatte'n i theih dan in kha, a khat lam pen in kha, Jesu Khrist kha engbawl lou, hamsia lou, gensia lou ahi. Hiai lam pen chauh ahi, chi bang om kha thei ve. Hileh i Laisiangthou a nih un a chi ve. Bung 27, tang 44 na sim uleh, 44 a maw. Even the robbers who were crucified with him reviled him with the same thing. Huaiziakin kha hiai a nih tuak ua kha, a nih tuak ua kha, Jesu Khrist a gensia ua, a hamsiat ua, Jesu Khrist a engbawl uh ahi. Huai engbawlna hi a nei un hi, ahi tuak ua hi. Ahihleh hiai a masa a, a ginna uh toh kisai hiaite lou ginna maw, bang leh hong kilang khia khat om ei ve hiai a kha. A ginna uh kilat dan. Ginna kilat dan. Hiai a muh theih om ei ve nawn a. A ginna uh kilat khiak dan bang hiam i chih leh, amah leh amah hong kihihdam henla, cross a kipan hong kumsuk henla, hileh gingta pan di, chi ve maw. Israel mite siampu, Pharisai, laigelhmi leh, a khomipite'n kha a gintakna uh kha bang ahia i chih leh, amah kha Judate kumpipa ahih taktak leh a cross a kipan hong kumsuk henla, hong kihihdam leh, tua chiang ka gingta di uh, chi ve. Huaiziakin hiai a gintakna, a ginna uh a kilat khiak dan kha, huai hun lai a mite'n kha thil a ut dandan a gingta uh ahihdan kilang ei ve. A dik a tang leng zong khe tuan lou, a dik leng gum lou, a ut uh leh gingta, a ut kei uh leh gingta lou. Thei chiang, Jesu Khrist kiang a cross a pan hong kum inla, hong kihihdam in, huchiin kumpi nei chih kon pom di uh, kon gingta di uh chih chu amah ut dan ei ve. Ahihleh huai a nget uh bang uh, thil lamdang ei ve. Miracles i chi hiam maw, thil lamdang ei ve nget. Jesu hun lai in hiai a ginna kha chi nih a om a, a ginna uh kha miracles, thil lamdang a kinga, miracle kinga maw. Kinga ginna khat ahi a, huan a thutak a kinga ginna. Kingakna chi nih a om a. Hiai kingakna khat, kingakna nihna a om a. A khatna pen kha, en leu chin kha, hiai a kilang khia, hiai pen a kipatna hilou ve. Amah hun lai pekin leng, mi'n a thil lamdang ana ngen ua, thil lamdang hon hih ve. Pathian tapa na hi a, maw. Kou a ding a kumpi taktak na hih leh, thil lamdang hon ensak ve, chi khong ana ngen ua. Himahleh Jesu'n a dawnna bang ahia i chih leh, hiai khang gilou, adulterous generation, angkawm khang mite'n a, chiamtehna leh thil lamdang a ngen ua, himahleh, chiamtehna bangmah piak ahi kei ding. Jona tuipi sung a, ngapi gil sung a, ni thum leh zan thum a om a hong pawt khiak, huai kia chauh, gentehna piak, chiamtehna piak ahi dia, a dang piak ahi kei ding. Omdan tak chu, mipite'n a chiamtehna, miracle, sign, wonders, i chihte kha, ana thupi ngai mahmah ua, huaite kha Jesu Khrist kipan a muh a kinem lamen uh ei ve. Himahleh Jesu'n huaite thupi ngai lou ahi. Huai kia hilou in a, hiai a i Laisiangthou mun khat phen zual leng, Johan bung 2-na bang a leh, hichi chi ve leh. Johan bung 2 tang 23 a i sim leh. Johan bung 2 tang 23 a. John chapter 2 verse 23 maw, Johan bung 2 tang 23-na, hichi'n a chi a. Now, when he was in Jerusalem at the Passover, during the feast, many believed in his name when they saw the signs which he did. But Jesus did not commit himself to them because he knew all men. Jesu Khrist in a Jerusalem a om lai in a Passover hun kuan in a thil lamdang pipi i chi hiam a thil mak te chu ana hih a, chiamtehna khong bang ana hih sam mai ve. Ahihhangin a huai a hih a om pen kha mipite demand ziak leh ana hi tangpi. Ahihleh tuate hon hih a, mi tampi'n a ginna hon nei uh chi ve leh maw. Jesu Khrist a mi tampi'n ginna a nei ua, himahleh Jesu amau toh a va ki bang a, amau a va kinga lut kei chi. Hiai a amah gingta pawl a om a, himahleh Jesu'n a amau gingtate gingta lou. Bang ziakin a ginna uh thil lamdang a kinga ahi, i theih ziak hi. Huai a thutak a ginna a kinga khak kei a, thil lamdang khong a ginna a kinga khak ngeingei leh bel, Jesu pom theih chi hilou ahi, chi theih ngai ve. Maw, tua kia hilou in a, Jesu hun a, mite'n a thil tampi, thil lamdang pi, ana ngen ngen uleh, ana lamen a, hi ahihdan uh kha a kilang a. Tua amau sung kia hilou in a, kumpite, namdangte nasan thutak hilh lou in a, Jesu Khrist thillamdang hihtheihna pen kha ana gen un a. I Laisiangthou mun khat en zual dia. Luka bung 23-na. Luka bung 23 tang 8-na bang leh hichi'n mu thei mai ve. Luka bung 23 tang 8-na, hichi'n a chi a. Now, when Herod saw Jesus, he was exceedingly glad, for he had desired for a long time to see him, because he had heard many things about him, and he hoped to see some miracles done by him. Herod nasan in leng Jesu Khrist muh ana kilawp mahmah in, Jesu Khrist mat a om khit nung a Herod kiang a tun tak in a, Herod a kipak mahmah. "Wow, my dream have come true," chi zen di maw. Ka muh nopnop, ka ut ut, ka houpih nop hiai mipa ka kiang hong pai ta hi, chi a ana kipak mahmah ve. Hong pai a, huchi'n a, hiai tang 9-na i sim leh maw. Then he questioned him with many words, but he answered him nothing. Herod hong pai, Herod in a, Jesu hong pai tak in a, question dotna tampi ana dong a, himahleh Jesu kha dai zik, dai dide, kam kha leh dawng lou chi. Bangziak a di, Jesu Khrist khovel hondampa ding a hong pai, mi khial tatan ding a hong pai, hiai a kumpi khat in a, dotnop hau mahmah, theihnop hau mahmah. Ahi hang a, tuabang dotnop a neite, theihnop a neite kha, Jesu'n kam kha leh hilh lou a, hichi a ana daih dide pen bangziak hi na ngaihtuah? Herod ginna pen, a lunggulh pen kha, thutak hilou in a, thillamdang ahih ziak ei ve leh. Herod in a, "Oh, nang Jesu a chih uh maw, Nazareth a Jesu a chih uh maw, nang mi 5000 vak maw, 4000 tatak vak maw, tatak maw?" chi khan. Tui, uain suaksak chi khong ka na za, a tatak mah hia? Ha? Lazar bang kai thou chi khong na za in a tatak mah hia? Hi a lou hi sam ve. Bang hiam khat ka mai a. Chi uai, thillamdang a muh kilawpna ziak a. Ana lunggulh mahmah ana hi dan e. Huai khong ziak a ginna ana nei ahihleh Jesu'n thupi ngai het lou. Dai dide. Dawn tak leh sa lou e. Huai a ginna uh, huai hun lai ginna pen kha tua cross na tan bang a leh ngen lai veve. Hong kum suk inla, chi lai uh maw. Thei chiam? Kon gingta pan di uh chi. Amah ut dandan a gingta, tulai toh leh kibatna chiang om hi'n ka ngaihtuah. Context maw. Ut dandan a gingta, ut dandan a thugen, ut dandan a hilhchian suk zialzial mai. Ut dandan a, ut dandan chiat a Pathian thu awi. Thei chiam e? Huai, ut dandan a gamtang zomah te ki hi. Ahihleh hiaite toh kikhiat luatna om din na ngaihtuah hia? I ginna bang leh kikhel lou di ve, tatak a maw, i et leh kha. Huaiziakin kha hiaite hi, ka ngaihtuah chiangin hi, mulkimhuai ka sa hi. A deih uh chu bang a, hong kum suk lechin hon gingta di ka hi uh chi. Tulai i thumna te khong, Toupa, sepna hon pia in, hiai bang sepna non piak ngeingei leh, hiai bang hon pe di ka hi. A si khan a. Ahihkeileh, Toupa ka gam hon damsak in, non damsak ngeingei leh, hiai ka hihsak di uh, hiai ka hihsak chia. Pathian toh deal a thumna khong nei ek ek pawl te ki hi dan e. Thei siam hia? Toupa, hiai ni in hon hihsak in, huchiin hon hih di. Khenkhat te lah, Toupa hon damsak in, na hon damsak leh, nang a dingin ka kipe di, a chi bang. Toupa hiai cancer, hiai TB, hiai natna hon damsak in, non damsak ngeingei leh, na min thupina dingin, chia, a ut uh khong gen suk te. I deih luat leh mai te. Hilele, hiai lama te ginna toh ana kibang hilou lim hia. Ngaihtuah di hoih sa kei. Ginna taktak i chih kha hiai dan hilou. Huaiziak hichi dan deuh khong a i ginna kinga maimai khong ahihleh chu lamdang hetlou di hiaite toh ki. Hiai a cross a, cross leh ka om te toh i ginna leh kibang lai hi di. Hiai mipa'n a nget bang a chi leh, Toupa hong kihihdam inla, kou leng hon hihdam in, chi ve maw. Hong kisut inla, kou leng hon sut khia leng dam in, zi leh ta ka nei lai ua. Ai, ai, pa bang em chu a diak a. Zi leh ta ka nei ua, innsung leng ka nei ua, huan a khosung mi bang leng, i lo lai ka hi uh ka khua uh. Ahihkeileh, ka zi ka tate hun nuam zang khawm ut lai ka hi. Hehpihtakin na hong kisut inla, huchia kou leng hon hihdam ve. Hehna toh, hiai lama kha a thunget bang a, a ngetna. Ngetna bawl kha, salam thil ei ve. Salam thil ngen maw. Ahihleh, huchibang in a, a om lai un a, thil khat hong piang a om ei ve. Cross a a nih ua a kikhaina uh ah, hiai Mr. B pen toh Mr. A a kikhiatna omlou ahi. Himahleh, huai kia hilou in a kikhekna leh khat leh omlou ahi. Situation kibang ei ve. Himahleh a kikhek khat hong om, chu bang ahia chih leh hiai pa lungtang kikhek mawk ei ve. Lungtang kikhek. Change heart. A lungtang hong kikhek ei ve. Luka bung 23 i sim ua. Luka bung 23 ah hichi chi ve. Luka bung 23, tang 39-na. Then one of the criminals who were hanged blasphemed him, saying, "If you are the Christ, save yourself and us." Then one of the criminals, hiai kha, a chih kha, a kiang a kikhai suamhat khat in, chi chi chiat ei ve hiai kha. Suamhat khat a chih pen kha, a nih ua kha, chi nawnlou ei ve. Thei chiam? Engbawl a, kou zialzial a, Jesu Khrist hamsiat zialzial nawnlou ei khat in kha. Khat kia chih hi tai ve hiai pen kha, thei chiam? Khat in a chi a, chi chu umdan tak chu hiai pan kha, tua dan a chi lai. Ahihleh hiai pan kha, a dinmun kha bang a chih, hiai a kha ngai sim suk leh, tang 40-na ah. A khat pen in bel, "Eh, nang bang chi e, Pathian leh na lau kei maw? Ei bel, i tuh gah at i lim ve leh, i khelhna gah at i ve leh. Himahleh hiai mipa'n bangmah hihkhelhna nei kei," chi a kha, hiai mipa Jesu Khrist kha hon gum mawk ei ve. Hiai a kibatlouhna uh, thei chiam? Hiai a dinmun uh a kibatna ahi a, hiai pen dinmun a kibatlouhna. Maw, a tung in a hiai tegel dinmun chu kibang mahleh, tun bel a dinmun uh hong kibang, a dinmun chih leh a lungtang dinmun uh kha hong kibang nawnlou in a. Hiai in kha, "Eh, nang bang ding a uh, chibang a pau lai e? Pathian leh na lau kei maw?" chi ei ve. Ahihleh tu hiai mipa bang hita di? A khatna, Pathian lau. Pathian lau chihna ei ve. Hiai mipa'n kha Pathian lauhna kha tua hon nei pan ei ve. I thei chiam? Bang ziak a i chih leh, a dinmun uh kha a tung in a kibang a. Himahleh a kim a kiang a hong paite'n kha, hiai Jesu Khrist hamsiat in a, Jesu Khrist kou in a, Jesu Khrist tungtang toh kisai bangbang hiam hong genkhawm lou, hong genkhawmte uh kha ana za ahihman un a, hiai mi pa a lungtang hong kikhek in a, hon khek in a. "Oh, hiai mi pa ka ngaihtuah taktak leh hilou e. Pathian lauh dan ahi e, hiai pen Pathian na hi ve leh," chi kha hon musuak ei ve. Huaiziakin kha Pathian lauhna hon nei thei ta ei ve. Ahihleh hiai a dinmun khat ah chu Pathian lauhna kichi hi gingtute'n a neih uh ei ve. Hileleh Pathian lau tengteng piangthak hi nailou uh ei ve. I theih di uh. Thei chiam? Pathian lau tengteng piangthak kei uh, Pathian lau i chihte hi gingtute ahi a, piangthak lou i chihte in a, ginglou mite'n Pathian leng a lau kei uh ei ve. Huaiziakin a, hiai ahi Pathian lau lungtang, Pathian lau leh hiai, Pathian lau lou lungtang khat om lai. Ahihleh chu, Pathian lau himhimte adingin chu, pianthakna dingin kalbi khat ah lut ta uh, chihna ei ve. Pathian lauhna. Thei chiam hia? I Laisiangthou in a chi a, Luka bung 12 tang 5 na na sim uleh. Na lauh ding taktak pen uh bang ahia chih leh, na sih chiang ua, na kha uh toh, na taksa uh toh, gawtmun a soisa theipa Pathian na lauh ding uh ahi chi ve leh. Huaiziakin kha lauh ding a chih pen kha hiai pa kha muchian mahmah in, aw, hiai Jesu a chih uh hi Pathian ahi ve leh, Toupa ka lau lua chi'n kha huai, amah kha kimuhsuahna hon nei ei ve. Ahihleh hiai a, a lau mah, amah a lungtang dinmun chu direction maw, a ngatna kha dik hi ta ei ve hiai kha. Hiai pa bel lungtang khauh mahmah lai in, lau leh lau vet lou ei ve. Himahleh toh hiai mi pan bel, "Hei, nang pa bang ding a chi bang a pau lai, Pathian leh lau lou maw?" chia hon tai thei ta ei ve. Hon tai thei leh chu hiai Pathian lau ta chihna ei ve leh. Pathian a lauh leh chu, tua chu pianthakna ding kal khat hong kinai ta ei ve. A Pathian tu bang i ngaihtuah leng kha, ei lawi Christian kichi a kum za bang lawm zaizai ta, Pathian lauhna leh i nei taktak ahia chih bang om ei ve. Pathian lau taktak i hia, ahihkeileh Pathian lauh dan di leh thei nailou, hi zedem chi bang kithei nailou maw. Huaiziakin kha hiai hi, a khatna hi, Pathian lauhna hon nei a, hiai kha kibatlouhna ei ve hiai pa toh. Maw, a nihna, a khelhna kimu ei ve hiai sim suk uleh. And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds, but this man has done nothing wrong. Ei zaw i khelh man mu i hi. Khelhna kipom ei ve. Khelhna maw. Khelhna kipom. A khelhna kha kipom siam, kipom thei. Ha, kei khelhna mah hi, ka khelhna mah gah lou ka hi, ka tuh mah gah at ka hi, chia kha amah leh amah kipom thei mi khat ei ve. Huaiziakin kha hiai a kipomna hi i ngaihtuah leh thil thupi lungtang taktak a kipom mite a ding a chu. Hiai toh a kibat ngai. Ei loi kha khelhna leh kipom thei mahmah lou. Ha? Min hon gen gen leh huai pa di, huai nua di chu min a ka pe sawnsawn te ki ei ve. Mahni leh kipom thei lou. Hon sun kha deuh, hon dawt kha zek bang om chiang a heh bawl sim mah gemgam lai maw. Tu bang a leh koi a bang khelhna a thu na sa kha te bang a leh kha, hiai pa leh kisiam sa, kitheihsa kha leh chi bang om lai ding chu. Thei chiam hia? Ahihhang a hiai thu ngaihtuah leng, hiai mi pan bel a khelhna kipom ziau lel in chin. Tua a kipomna pen kha Pathian hi, mikhial hilou ahihdan. Aman zong bangmah hi khelhna hilou hi. Amah zong bangmah sihna tak nei khelhna hilou hi. Ei bel mikhial mah hi. Hong kichi ve. Huan a muh khiak nawn khat, a kibatlouhna khat chu bang ahia chih leh, Jesu Khrist pen kumpi ahihna maw. Kumpi ahihna thei ve. Jesu Khrist kumpi ahi, a ziak chu bang ahia chih leh, mite'n hong gen gen uh tua siampute khong, huan a Pharisai te khong in a, Israel te kumpipa na hih leh, chi khong a eng hou na maw. A va a thut mal te khong na ngaihtuah ve. A tung bang a leh kitak hilou maw. Juda te kumpipa, chi kitak hi. Kuan zuau tak di la huai leh a him thu a. Huai leh kumpipa gelh hi la. Pilat in a taksak hi lai. I ngaihtuah leh kha. Hiai mi pa a lungsim taktak a zong te a ding a bel. Cross leh ka zong te leh mu ding un. Cross lou bang a leh hiai bang va chiapi kha leng leh. A piangthak pa di pa kha leh na hi dan ei ve. A lungtang put dan kha. Huaiziakin kha tua, Jesu Khrist kumpi ahihdan hon mukhia a, oh, mai zen, kei chu ka khelhna mahmah hi, nang zong mikhial hilou na hi, Pa aw, chi in a a tawp in hiai a ngetna hon bawl kha bang ahia chih leh. Then he said to Jesus, Lord, chi Toupa, chi hon address ta ve leh. Thei chiam hia? A tawpna hon gen chu bang a, Toupa, na lalgam hong tung chiangin a hon thei gige in aw, chi. Hiai a ngetna kha bang toh kisai hia leh. Toupa, na lalgam hong tung chiangin, na gam a hong pai chiangin hon thei gige in aw, chi in a ngetna a bawl ahi. Amah hihna kituak mahmah ei ve hiai hi. Pathian a lau a, a khelhna leh kipom a, kumpi Jesu ahihna taktak leng a mu chiang a, huchiin a nget khat hon nei sam ei ve hiai leh maw. Toupa, chi. Hiai in bel, he, nang mi pa, Israel te kumpi taktak na leh, damsak leh kou leng hon damsak ta la, chi heu hau. Hiai nget pen chu bang ahia chih leh, salam thil ei ve. Ahihleh hiai nget pen bang a leh, khalam thil ei ka kha. Ka innkuanpihte zong ka ngailou na a, ka zi ka tate zong ka ngailou a, ei maithei. Bangteng bangteng leh tua si ding ka hih manin a, Toupa, na lalgam hong tung chiangin a, kei leng hon theigige in aw, chi in spiritual khalam thil hon nget takin chu. Oh, a dawnna kin mahmah ei ve Jesu'n. Tuni'n a Paradis a na om ding chi ngal ei. Nak lungmuanhuai dan maw. A thei chiang. Ahihleh tuni'n a, nang bang hi khat ta zenzen leh chin, bang na ngen lai zang de hiai leh ka. Chi ngaihtuah tham ching ahi. Hiai tegel kal a, en lehang kha. Society a om a. Hiai kha i society uh ahi. Khenkhat ten hiai dandan ginna nei om ding a. Khenkhat te hiai dandan kichi leng i om ding a. Ahihleh tun i kietna taktak ding a ka deih chu hiai ve. Piangthak ka hi, vangam lut ding ka hi, chi i kichi. Ahi taktak leh na kietna chu Pathian na launa hiam, na kietna ding. Kei leh nang na kietna ding. Pathian lau, lau ka hihna hiam. Pathian lau hihna pen biakin a i tut chiang dai dide a i tutna pen hilou ei ve. Biakin sung i zahtak a, biakin sung i thupi ngai a, dai dide a i om pen a hoih ei ve. Himahleh, huai pen Pathian zahtakna kilatna kia hilou ei ve. I theih di, i theih khelh lou di. Pathian lau da, lau ka hihna a taktak hong kichetna di chu, nang kia a na om hun chiang hong kichian pan di ve. Huaiziakin a tuni'n, nang kia na om chiangin bang na hih a, na office a nang kia na tut chiangin bang na sem a, mi adingin bang na sepsak a, na sep na hihdan, na sepdan, thil omdan teng a kha, Pathian lau leh lau lou na hihna nang hong kichiang mahmah di ve. Huaiziakin, Pathian gingtu chu kichi, piangthak leh kichi, Pathian lau hetlou a gamtang na hih leh bel, hiai pa toh hi ki-opposite chet di nei di ma. Huan a, khelhna kipom, khelhna toh kisai a, na khelhna na kipom thei a. Na khelh na kipom theilou, midang a kia mumu, midang a kia en en, midang a kia sut sut, nang toh kitehkak gige na hih leh bel, nang pa hiai toh kigamla mahmah hi lai ni chi uh. Huaiziakin kha, Jesu Khrist pen, hihdam thei lel kia khong a mu, paracetamol ne kan ne mai, lunat chia paracetamol ne, a dam chia khoh leh hi nawnlou khat. Chih dan a, bang hiam khat a neih chiang a, Jesu Khrist kiang a tai, damlouh nam chia tai, duh leh deih neih chia tai. Pathian vualzawl a muh chiang a kipak in a Pathian leh phawk nawnlou zel. Huchibang dinmun i leh bel, Jesu Khrist kumpi ahihna phawk khalou hi zaw ding, mukhial kha hi ding hi ve. Huaiziakin kha, hiai dandan a na ki-et a, hiai pa Pathian lau dan a na lau a, hiai pa khelh kipom dan a na kipom a, hiai pa muhsuah kumpi Jesu Khrist na muhsuah leh bel, Toupa na tou ding na zang thei ding a, tou na hihna, Toupa hihna pen na hinkhua lang ding a, gingtu taktak hi ding na hi chih kha, piangthak diktak hi ding na hi chih kha tuni'n hiai akipan a muh theih om ahi ve. Ahihleh tuni'n a, piangthak diktakte'n Pathian kia a nget uh bang ahia chih leh, khalam thil ahi ve. Khovel thil khong mawk ngetnget lou hi ve. Piangthak diktakte'n zaw, Toupa, na gam zat semna ding bang, ahihkeileh, hiai a ding, huai a ding, chia missionary te a ding bang, a khente, khalam thil khong ngen a buai. Himahleh, i lungsim putnate khong, salam thil ahih chiang a bel khalam thil kingen theilou mai ve. January akipan i thumnate Toupa hihdam inla, hon damsak inla, nektak hoihtak hon vualzawl inla, ka sep hon vualzawl, vualzawlna, hamphatna, bang a, mavanna khong ngen i nget, khalam thil bang i ngen kha ngei ahi ta na thumna. Na lungsim put dandan na kam a hon na thumna hong kilang khe mai di kha. Huaiziakin kha tuni'n a, nang bang hi kha lechin bang na ngen dia. Na ngetnget in na dinmun hihna hon kilangsak ahi chih theih ding. Huaiziakin tuni'n ka deih pen chu, hiai cross a tegel kha hichia kitak khe mai hilou in a, lesson lianpi khat om ahihdan tuni'n mukhia leng uthuai sa hi. A tungin hiai tegel na kibang mahleh, cross a kikheng khat om ahi. A dinmun uh kikheng lou, himahleh a lungtang uh kikheng ahi. Tuni'n, na dinmun, ka dinmun kibang vek leh hi mai thei. Himahleh, Pathian hehpihna toh na lungtang kikhek ta hiam. A kikhek ahih leh bel tuni'n hiai pa, tuni'n a van gam a, Jesu'n confirmation maw. Kei toh na om ding a chih bang in a tuni'n nang leng, om thei na hi, chih theih leng uthuai sa hi. Nang hi lechin bang na ngen dia. Chih toh, Toupa'n hon vualzawl chiat hen uh.